अरे आजकल ये जन्मदिन मनावा का ठिकाना तो देखो थम, हैं? मतलब कई तो महीने रे लोग जन्मदिन भी कई यार, थोड़ो बहुत ध्यान भी राखी। जन्मदिन तो 3 दिन पहला है, ने नानो फेसबुक पे आज अपलोड कर रहा हूँ। 3 दिन पहला अपलोड कर रहा हूँ। मेरे भाई साहब, जांबाज, युवा साथी, हाँ, मेरे सुख दुख में साथ देने वाले मेरे आदरणीय भाई साहब तोलाराम जी को जन्मदिन की हार्दिक हार्दिक बधाई। ने उधर से कमेंट पे कमेंट, "भाई, हैप्पी बर्थडे टू यू", ने "भाई, मुबारक हो", ने ये पता नहीं सालों को कि जन्मदिन तो 3 दिन बाद है। ने जब जन्मदिन आया, तब तो कोई विश नहीं कर रहा। ये फेसबुक की आदत हो गयी ना। ना व्हाट्सएप पे स्टेटस तो ऐसे डालेंगे कि ओहो हो, इतना दिन मोती सिंह एक साथ आ गए। अरे, तुम्हारे टापरे बिक जाएंगे, तुम्हारे को कभी अक्कल ही नहीं आएगी। सालों के जिनका वोट ही नहीं आया, वो अभी भी राजनीति में घुसे हुए हैं। वोट ही नहीं है उनका, ना आगे आगे दौड़ रहे। थोड़ा बहुत ध्यान रखो रे, अपने माँ बाप का भी ध्यान रखो सालो। इतने इतने लिंडे जैसे बड़े साले सरपंच का चुनाव का सपने देख रहे। हाँ लोग हो रे तुम्हारे नहीं, तुम्हारे को कभी अक्कल आनी नहीं है, अक्कल आनी नहीं है तुमको। ये अंग्रेज है ना, अंग्रेज ने अपनी संस्कृति पकड़ ली है, लेकिन अपन लोगों ने अंग्रेज की संस्कृति नहीं पकड़ी, उनकी संस्कृति पकड़ रखी है। अब वो बाजार सिटी, बड़ी बड़ी सिटियों में देखो, ओहो, यहाँ गोड़े से कपड़े फाट रहे ने, यहाँ से कपड़े फाट रहे ने, यहाँ से कपड़े फाट रहे हैं। तुम क्या गरीब हो गया? गरीब हो थी? मतलब थोड़ो बहुत तो ध्यान रखनो चाहिए। ने फाटा टूटा कपड़ा पहरी मिल्या ना, ने मोबाइल कान में। हाँ। हाँ। ने मुंह में पाउच आउच। हाँ भाई। हाँ। हाँ, हो जाओ वो काम। हो जाओ, हो जाओ। हाँ? No, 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 no. हाँ। हाँ, हो जा, हो जा। वो ताजमहल भी देख लो ना, वो ताजमहल भी है ना, लाल किला भी उधर दिल्ली की तरफ पड़ेगा। ये, मतलब, ये स्टाइल होती है इनकी, ये स्टाइल इनकी होती है। हैं? मैं फिर, ले चल, बीड़ी दे रे, बीड़ी। हम अपने बीड़ी स्टाइल से पियेंगे, वो खापे होते हैं। अरे यार, वो, दे यार, मैं जब मांगी नहीं, जैसे उसके जेब में नहीं, चार आना ही नहीं है। वो लड़की को देख के सब लोग, और वो पैसे नहीं मांगे। वो, हाँ, वो डील, वो माल वहाँ पहुँचा देना, वो माल वहाँ पहुँचा देना। नहीं तो किसी का फोन आ गया, "भाई, पैसे देना रे।" और ये पोजीशन है भैया, ये तो ऐसा ही है। ये तो देखो, लोग बिगड़ गए आजकल की दुनिया में, सारे समझ ही नहीं रहे हैं। आप तो समझदार हो ना, आप समझदार रहिए। देख, एक बात बोलता हूँ मैं, हमेशा अपने माँ बाप की बातों को स्वीकार कीजिए। हमेशा अपने माँ बाप की सेवा कीजिए। असो ना कि एमआरएफ टाइप औरत की सेवा करते रहो साला। बहुत ज्ञान है क्या कोनी? हमजी ग्या नहीं? हिसाब ती रीजो, लोगां केवा मत आजो, लोग तो पुराड़ा करवा वाला है। नी, अपना टापरा में साथ देना लोग टापरा। घणा हारा में सारे। ने लोगां का भरोसा कदी करना ही कोनी। समझी गया नी? ध्यान राखजो नी वात को। भगवान थान भलू करेगा, थां हाउ अक्कल देगा। मो याद बात कहूँ कहूँ। भगवान जी ने बोलिया, के कायो रघुनाथ दादा आयो, के काय, के कायो अपना घर का मांडा तो भाई, है नी? तो कयो अपना पुराना जमाना में ना आज का जमाना घणा अंतर आई गयो। तो पुराना जमाना का रो, अपने सुहागरात हुई थी, तो हाउ काई थोड़े, लाइट भी नहीं थी, न खाली चमनी को जाता हम सब आई गयो अपना। ने आजकल तो देखो, देखो, मरकुलिया, न फूल, वो सुहागरात में कई कई सजा का, कयो, अबे भी अपना मूड, अपनो खसकी रो यार मूड। आपने में असर कहाँ है? मैं मरावा थी बाजी। मोती जी, भगवान सिंह बोले, मोती सिंह के, "ए, आधा मारा, मरावा थी एक दूसरा ने।" हाँ, आखा बेचा का मारा।